Diggoo waama, diggoona besete axxeenoona shucheet Kafshiishe Raadonna Televizhiine kocee dabbech no. Kafshiishe Raadonna Televizhiine koceeche gooroo beda gooree haneenon yecha giddeton, haneenon yabesh Taaddese Hulle Sembet, yago geddemo taane. Ciiroch bedda noonna tookkitu nabot. And haneena oo anno beshemmona. Bunoona uuxoonon bacci bechoo kotteetoy hach meeti daacheena'o koobereyo hakkeete getona. Naabu Itophiya Qaaba Bigime Riijine ibaaree kooree kexo archite. Ebi shuuno Kafi guudooch ubbe kocoochona gammoona kotteeto tunon riijine ibaaree kooree kexoona Gimbi dubbiyee bakkee qoppech doono Andu Alem Azafi gettitone. Bechee beet buchicheena'on maccoo shiimee yechi wodiyoona gaachecho bi tunemmocho qoppechino Andu Alemi bowochona shalligichitone. Hano no shunayo antene fiqaadichona. Gabo illa ciinnimmona noo kooree kechi daqqoona Naabu Itophiyo wodde pirojekteena'on gaawaati beete. Giishe beget gaata shiritto shabaatte pirojekteena'on gaawaatiyon. Ebooshichi daggooche hanach hinich no daneto caffoona yeshe ina wetland pirojekto kette beeto beete. Ebichi gabo amone, aalle bi hammi beet caffo, caffo aalle bi hammimona. Showe ayyere hinne shaddee toommoch, kubboona, kubboono choommi tate gaacoone bimmi beeto caffo. Ebich gochecho gijjoon gijji maanjoono tuneba, ciirooch caffooch bedda gi goyoona aallibe bi hammi beetochen, bare bare harchiyeena'on imoona, gochecho bunoona uuxoonon caffe gaxeena'och beet bi goye shoyeena'on qeriresh showo macheere caffooch bi giyachemmoch bi quyemmo harchiyon immeton. Harchiyoy gubbilla qaawe beet degeena'o, bunee buchichee dego, uuchi buchichee degeena'on no iiqqo daaggiti hinno mona degoniye no immaabeeto. Dego no immaabeet xuggeena'oche ikko hanach hinish no danet beemmone, ikko Zingaaj xuggone getone. Ebilla wonta getet wetland gete pirojektonane. Iyudaaro gete pirojekto ashire dubbiyo damba dego immi ebicho wotta bomi shuune no shuunehon. Bare bare pirojekteena'ona gaawaatiyone getone. Ebichi gabo illa amone, gochecho ebi aaf bunoon babechi inati mulon bunoon baach bi quye beeto. Uuxo bi bechi gaato uuxo bi bechit yeshi i uuxina'on beche uuxon baach ikke maasooche bi gaache beeto. And are harchiye gabo amone, ikke maase daggooch wodde shaaheech maayeena'on gochecho showo xebeen bi hammi beeto, asho shiijee daakki in bi qeyi beeto. Ebich bi beet showon xebbe bi showon gutte keejje shaaheech maayi shaaheena'on bi gaachemmoch. Gijjo uumiyo bi shuune beeto nagaata wotta are daggooch mennon goyoona, bune daggooch mennon goyoona, mennon bi miina'och bi maanjemmoch. Are bunoon uuxon bi bechiti ga'ooch wotta maxon bi shiijemmoch, abchi shiiji, abchi gaache hebet harchiyon immeton. Are harchiyoy gubbe hanach hinich maceena'och uuchi buchichon giddiyano getana 4, 4 meetiroona uuchi buchicho bechiteete. 2, 2 meetiroona wotta bune buchichon are daggooch bi becheem yawon bekkiiton. Yiire mixon wotta 6, 6 meetiroona aaba bacha bi bechemmo gaata. Nomme tarche kotoona hanach hinich tegbaaroona shuuneteete. Ubbe gochechoona bi maasooch bi dammiti uuchi buchicheena'on and becheeto mooche bi beeto. Ebi aaf hini Gimbi dubbiyooch, Tega gette beet xuggooch, ikke pirojektoona no kotte shuuno beete. Paayileete daqqoona, 10 gochechon kaacca'a, 10 gochechina'och daaddooch, muuzon bunoona tookki'i, uuxon bunoona tookki'i, abchi shuuno boono shakkemmo gaata harchiyon imma'a. Paayileete daqqoona kotteton, are paayileete daqqoona no kotteto shuunon wotta Tega gamichitonone. And giisha beget gaata, 150 dambe gochechina'o daaddooch, muuzoona uuxoonon, muuzoona bunoonon bacci'i boonoshi becheem harchiyon imma'a no getana, arooch gamichitonone. Arooch no gamichit ariyo, batti batti natooba no kotte shuuneena'o dicci'i hanach are xuggooch 152 gochechoye dambe gochechina'on gaachecho tuniiton. Arooche no danet ariyo amone, uuxon 4, 4 meetiroona bune daggooch, bunoon 2, 2 meetiroona boono bechiti. Buno gutte natoye gub and yemisrachon moch abbabite getone hin natooch. Uuxon ingidi hamma ciino no hakkem qodooch ikke agena ara, ikke natoona ara ikke agenoona yuudete getone, uuxo getone. Ebich are aafooch awudde natoye uuche natoye aaf becheet uuxina'o, and bedda boono beetoch beechena, 4, 4 meetiroona no becheet uuxina'o, gutte nato bedan beta boono yuudet hinnone no beeggeto. Ebilla nooch ooge ariyooniye bi immito getone. Muuzo aanno ba no bechit, muuzoona bunoo no bechit, kitamitooch no ami gaata wotta, hadur yudo jammarite getone. Ebilla gabine ariyo nooch immiti maaseena'on no daneto abiche, Tega no shuunet, paayileete daqqoona no shuunet shuuno, ooge ariyoon nooch immite. Ebich no shuuniyooba illa, ooge degoona dabboona gochecho daaddooch qaawiye. Gochecho bergix mandaacho beete, shuunee mandaacho beete, ebare shuunee mandaachoon bare bare kaattoona ariyoon immaabe dojjoon imma no beetena. Gochecho an bi hallaabach eche ine Tega no hami gaata bunoona uuxoonon bechoon bi kottito getone. Are ariyo wotta bare xuggooch gabi no qaawa beeto tunet qoodooch, and wonde ta gettet hin Beeyemmocho tuneba, Zingaajo tuneba, Caraab, Xuulla, bare kitaamiteena'och ebare ariyo gabi no qaawihe iya'a no giyetinno beete. Ebilla cikka shuuniyemmo toonon. Ooge degoona dabboona qaawiye, noochi degoona dabboonon qaawiye, no meske shuunecho noone. Aro ebershon wotta xuggooch beeti goyee shuune qoppechina'o degoona dabboona ubbe aabon gochecho daaddooch gedo qayi gaata, anno gettaabeet daachon daniyachon. Bechet uuxo shiimiyo, bi qaawi beet maayena'on imo qaawiye, bechet buno shiimon, kotakkoton, shocon qaawiye. Illa bechet mooyina'o, ikke maasoch keejja udde shaahech maayena'on bechi bone nommona amo beete. Boonshina boonshina maayon qaawe qiico beete. Eb qiicera goch boonshina boonshinoch qaawe bet shiimon gedo no qayigaata, qaawe bet daachon imaache tegeton. Ebich wotta shuune qoppechochi dego dabbo ubbe xaa'oochona ooge heenecho bi tunoniye. Tegano shuune shuunooche ariyono raammeto. Illa ando hinish no gamichimmona wotta, ando kuxiyaani degona dabbonon gedo no qayigaata qaawe bet daachon deebaachon. Ebi qaawe bet daachon deeboch wotta ooge mallo noochi immito amone, gimbi dubbiyo maacit maacone. Gimbi dubbiyo gommi gaxooch no qocon bekkiyan hinnommona, baadiraafo bechee i showon shuukkibe bi hamoyena, baadiraafon tiijjire gochecho, giisha beet gaata gutti aange bunona uuxonon bi daaddoch bechibe i bet maacon, bi ooget mikkire kexona maaco beshite. Ebare maaco noochi pirojekte gaawatoch ooge malloone bi immito. Ebi maacon bi immimmona illa gochecho, yaach natoye gub, gutta natoye gub, gaawe no qocon bekkiimmi shuunena'o, gochecho daaddoch danemmo noone bet gabone noochi beeto. Ebich illa ooget qeejjechi nooche kotti i, goori goorona ebare shuunen bo qoppe bet qoodoch, degona dabbona deshi bet shuune qoppecho tuneba, pirojekte daqqona wotta, pirojekton gaawata bet noochi shuune giddeetone, no qemi qemona gochechoch no imma bet buchiche no amo shaggitete beeton, no dabba bet dabbe shafiro beete. Neexon tachono tuneba, beche bechoche ambicho wodito gaata, no kobera bet kobere teknolojina, silkona no kobera bet teknoloji beete. Ebare teknolojina ambicho buchicho ikke gochecho immano getan ambicho no wodite. Aroch bet iritowa moone beeton, goori goorona qoppe beeta, tateem mooyina'o beegaata wotta, tache kaatton dammabe no amma bet qoodoch, illa gaaye mooyon hin xuggocho tuneba, bare no gamicha bet xuggoch beeggemmo noone bet gabone taach beeto. Beshet yixiya agenena'o daggoch macce gaachittinon xiishoch hakkimmi shuunena'o paarti yaabittinona gawaatiyo gettete. Qaaba Bilxiginne Tophiye maccena'ochi woraafoch taatechona paarti yixiya agene shuune gawaato qoppete. Woraafe miidiya networkoche danet haanon Biriktaawit Biranda Aboomon giddiyemmi. Xooboch woraafe Bilxiginne Paarti gaate koore kechi 2018 bajete natti yixiya agene gawaate riporto koore kechi stratejik shuune yaabe gaate ulleno doono Anteneh Ayel gidditon. Doono Anteneh bo giddi sanadocha beshet yixe agenoch macce gaachittinon xiishem gawaateno paarti yaabona gawaatu hakketeton. Showe daqqe inishetive shuunena'on dego yeqanna gaawe daacho daneto tunon gettichi macco bare bare uume shuunena'och koociyo hakketo tunon gettiton. Modele magge xugge gofo koridere uume shuunena'on kuphiyona lemat tirufaton gamichona bare bare endinde gawaatena'och maccon gaachecho tuneyo hakketo tunon malleteton. Woraafoch 125 humoye dambe macco dijitale malletton daammitina'o tunon gettichi, kote shuunoye besheta gallame dege shuunena'o daachech gawaatena'o riportona biritone. No af giyem shabaattinne guude showe daqqe kaaco dimokiraasina toccemoch paarti quye mullittinon qoodech kuxina'o ane tookki kechi beeteton. Beerena'och gofe qanna woraafe koore keton daakka gudona dubbe Bilxiginne Paarti koore kechi gofe shuunena'o shuune beeto tunon tiijjiton. Mide gattona showe daqqona daachech macce yeshe shuunena'o gawaateto tunon gettichi desh bedda hade degona dabbe shuunena'o shuuneto tunon gettete. Showe tiqe boyyona shabaattinne guude showe tiqe kaacon daatecho tuniyoch Tophiyech politike paartina'o boono qoodon kechemmina'o tunon biritete. Paartina'ochi yaabechina'o showe mooshe toommoch boonoch beeti shalligona kaacoch boono geddi beet qannono arichitete. Tophiye haane gaacoche danet qiyon Tamrat Hayile giddiyemmona. Addis Tiwulde Paarti pirezidaantenona Oroomiye goge mikire kechi kicechino doono Selemoon Taafese Tophiye shawe tookki boyye komishino gawaati beet shuunena'o iritena'on dabbittinona biishoch ooge heenechina'one itone. Komishine shuune gooro shimitte agenena'och bi genjo wullittinon kuphittinona keyoch hakkimmo tunon malletetone. Tophiye Dimokiraatike Paarti wulleno doono Gebru Berehe bo qoodona boyyo macco biich beet shalligon qoodona Tophiye ikkittinoch bi neexemmoch deggimmone itone. Tophiye shawaashina'ochi ibaariye iberciinni paarti koorechino Waasihun Tesfay bo qoodona bo paarti shawe tookki boyye shuuraaroch kuphe qoodiyon gedditoommoch beemon gettitone. Shawe tookki boyyo Tophiyech dabbit diggittinon xiishiyona goge mashaamiyon halloch biich beet heeno oogeto tunon tiijona ebin tooco shakkiyoch koonjomi shuunemmina'o tunon gettitete. Bare qacha wotta Duudi 24, 2018 maare natoch giyem kaaco diggittinon quyet kaattona bi toccemmoch boono qoode wullittinon kechemmina'o tunon biritete. Addis Tiwulde Paarti pirezidaantenona Oroomiye goge mikire kechi kicechino doono Selemoon Taafese miide goorena'o paartichi toottiye xooboch beddit ayyere saaton boono hallo dimokiraasin uumiyoch ooge gibeno tunon gettitone. Taato Tophiyech paartina'och bi geddi beet degona goge mikire kechi koce kuphiyo dimokiraasi shafiro uummemmoch ooge heenecho tunon biritone. Macco echet goorena'o daggoch kaacci beelleton daamona bi wuron bi gaachemmocho ceegon besitete. Shawechona macce gaacon xiisho hakkimmi hiinnona shuuraaro qaawommo tunono daakkitete. Axxena'ona shuuchet Kafi Shiishe Radiyona Televizhine koce dabbechina'ot gooroch Kafi Shiishe Radiyona Televizhine kocoche echa no giddet haanena'o dambat terabbitinon shaahiyete. Haanena'on yababe Taaddese ulle senbet biich bedda yago geddet eche no ade qanna ina'o dabbemmina'one tawana diggona.